السلام علیکم پارٹی، چی حال اِش؟ شمئے وش اِیں، برابر اِیں، شمئے طبیعت وش اِیں؟ مرچی من پدا حاضر آں شمئے دیما یک نوکیں سوالی ویڈیو ءِ گوما۔ اگاں شمارا منی سوالی ویڈیو دوست بوت، دیما شیئر ضرور بکنیت۔ ہمدا چی ما وتی مرچیگیں ویڈیو کنیں سٹارٹ۔ السلام علیکم دل جان پل، وش اِیں، برابر اِیں؟ وعلیکم السلام، چی حال اِیں؟ جو وش اِیں؟ شکر الحمدللہ۔ مرچی من دل یک نوکیں سوالے لوٹ کن، دل چی تئی گوما بکنے؟ ہاں، بگوشے۔ سوال چو اے وڑا اِیں کہ آ کجام چیز اِیں، آئی ءَ استعمال کنے نوک بی، استعمال نہ کنے کون بی؟ آ، سر دماغ اِیں۔ ذیشان وش اِیں، برابر اِیں؟ ما وش ایں، برابر اِیں، تو حال کن؟ شکر اِیں، وش اِیں۔ سوالے؟ ہاں، بکنے بارے۔ آ کجام چیزیں استعمال کنے نوک بی، اگاں استعمال نہ کنے کون بی؟ آ زمین نی۔ اچھا، زمین نی، ہاں۔ میرا چی حال اِیں، وش اِیں، برابر اِیں؟ برابر اِیں، شکر اِیں۔ شکر اِیں۔ سوالے، آ کجام چیزیں کہ استعمال کنے نوک بی، استعمال نہ کنے کون بی؟ گاڑی۔ السلام علیکم، ویں پل وش اِیں، برابر اِیں؟ خیر اِیں، وش اِیں، شکر اِیں، الحمدللہ۔ اللہ وش بکن۔ سوالے؟ جی ہو، بگوشی۔ کجام چیزے استعمال کنے نوک بی، استعمال نہ کنے کون بی؟ ہاں، تو وڑا چی گوشے؟ ای کشکیں وجہ۔ اچھا، شما دوئیں نہ گو، ہاں؟ واہ بھائی، ہاں، شما واہ۔ سچیں تھے بیٹا۔ صحیح اِیں، بالکل صحیح اِیں جواب اِیں، بالکل ٹھیک اِیں جواب اِیں۔